Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт бидн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд Гилҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчд багшин долан хонг цааранднь давҗана. Таңһчин сурһулин учрежденьсин классин һардачнр школд күцәҗәх сурһмҗин төрмүдәр болн сурврмудан тоолврар хувалцв. Харһлт Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин көдләчнрин медрл өөдлүлдг институтд болв. Керг-үүлдврт цуг Әрәсән классин һардачнрин форумин орлцачнр бас орв. Хальмг Таңһчас эн марһанд 94 эрлһс орсн билә. Аштнь зурһан багшнр йовх болҗ һарв. Эндр багшнр федеральн девсңгд орлцх багшнр хаалһдан һарчана. Давсн төгрг ширән йовудт багшнр көдлмшин үүлдврин дамшлтар хувалцв. КРИПКРО-н ректор Лилия Мунчинова сурһулин йовудт зәңгллһнә-коммуникационн технолог олзллһна болн цифровизац цуг халхар, тер дунд эрдм-сурһульд бас өргнәр олзлгдҗана гиҗ келв. Городовиковск балһсна бәәрн күн йосна элчд чидл үзүлсн болн давтад согтуһар маши залсн учрар засгла харһхмн. Урднь залу күн согтуһар маши залсн учрар зарһд орсн бәәҗ. Болв энүг тоод авл уга эн күн хәрү согтуһар маши залсмн. ГИБДД-н көдләчнр зогсахар седхлә чидл үзүлсмн. Ода ковид-19 гемин туск зәңг. Сүл то-дигәр коронавирусар 57 күн шинәс гемнв, 53 күн эдгв, хойр күн өңгрв. Эн өдр 487 күн инфекционн больницар эмнлһ авчана, 23 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс долань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән 2675 күн эмчин хәләврт бәәнә гиҗ эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчд һаха сарла пенсионн мөңгнә аһу 1 җува 387 үлү арслң мөңгн тогтав. Тер тоод 253 сай үлү арслң мөңгн орн-нутгин Президентин үүдәсн нег цага мөңгн болҗана. Өдгә цагт Хальмгт 75 миңһн күн пенсионермүд болн социальн дөңгиг мөңг авдг улс гиҗ Хальмгин Пенсионн көрң зәңглҗәнә. Эднәс 27,5 миңһн күн льготник болҗана. Пенсь болн сар болһн авдг мөңг цаглань болн күцц өггднә. Хальмг Таңһчин өрк-бүлмүдт болн бичкдүдт дөң күргдг социальн тетклһнә цутхлңгин ул деер иргчдән негдгч класст орх бичкдүдин төлә кичәлмүд эклв. Эн җил энүнд 22 бичкдүд ирхмн. Кичәлмүд долан хонгт хойр дәкҗ давна. Сурһульнь хөн сар төгсхмн. Эн цагин йовудт багшнр көвүд-күүкдин сурһуль дасхд, школд белдхмн. Энүнә төлә психологта давулҗах көдлмш бас орна. Белдврин класст сурһулин йовуд яһҗ давҗах тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Олн үртә Музаевихна өрк-бүлд иргч җил школд икр Мергн болн Эрнцн көвүд орхмн. Школын белдвр эклүвидн гиҗ көвүдин эк келнә. Эднд өдрин диг-дара тогтагдв. Эк-эцктән, ахнртан дөң болдг дасчана. Дәкәд болхла белдврин кичәлмүдт одна. Иим курс бичкдүдт цуг халхар нөкд болна. Көвүд эврә билгән делгрүлҗәнә. Урднь болхла үзгүд болн то бичкдүд школд орхларн эклҗ дасдг бәәсмн. Ода болхла хүврсн цаг дахад школд түрүн болҗ ирсн сурһульч эн тоотыг школд ирхәр өмн медх зөвтә. Сурһульч ю медх зөвтә гисн сурврар ухан-тоолвр әдл биш. Болв тер бийнь негдгч класст орҗах бичкдүд урдаснь медх неквр бас бәәнә. Эн җил багд ирсн бичкдүд дунд хойр икр болн икр дөрвн бәәнә. Эдн цуһар эврә өвәрцтә гиҗ багшнр келнә. Тиигәд энүг тоод авна. Курст бичкдүд бичдг, умшдг, эсв, талын кел дасцхана. Ик оньг үүдәлт делгрүлһнд, психологическ хәрлцәнә белдврт тусхагдҗана. Түрүн өдрәс авн школд давулҗах белдвр таалта болхиг ухалҗ, багшнр сән белдвр кичәлд кенә. Цөөкн җиләс авн бичкдүд шин кичәл англь келнлә таньлддг болв. Өдгә цагин школ 20-30 җилмүд хооран бәәсн школмудас йилһрнә. Эндр негдгч класст орҗах сурһульч сән белдвртә болх зөвтә. Иим кичәлмүд бичкдүдт җирһлин шин девсңгд белн болхд ик нөкд болна. Аҗин Светлана, Кажин Бана Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Эндр православн улс Әрәсәд нертә, олн әмтн күндлдг Сергий Радонежскин санлын өдр темдглҗәнә. Әрүн Сергий бояр өрк-бүлд төрсмн, бичкнәсн авн ном дасч, буй кеҗ йовсмн. Сергий Радонежскин хувргуд Әрәсән 40 сүм бүрдәсмн. Орс һазрин әрүн күүнә санлын өдрлә чонҗин цергллтд орлцҗ, зальврдг авъяс күцәгднә. Сүзгч улс сурһульд, ямаран нег җирһлин зовлң харһсн цагла, орн-нутгиг дәәснәс харсч туслтн гиҗ зальврҗана. Амр-Санана нертә келн улсин дегтрин саңд «Оюни зөөр» литературн альманахин презентац болв. Энүнд хальмг улсин бичәчнрин болн шүлгчнрин Андрей Джимбиевин, Владимир Нуровин, Григорий Кукарекан, Вера Шуграеван, Виктор Папуевин болн Давид Никитич Кугультиновин мөрән лауреатнрин Эрднь Эльдышевин, Римма Ханинован, Эрднь Бадмаевин үүдәврмүд орв. Бичәчнрин келсәр, эндр олн әмтнд сойлын болн оюни делгрлт кергтә, дәкәд болхла төрскн келнә делгрлт бас дөңнх кергтә гиҗ тоолҗана. Эн хураңһуд хальмг келәр шүлгүд бас барлгдв. 59 күүнә үүдәврмүд орсн бәәнә. Үүнд эн нег дегтрин һадр дотр олн улсин бичәчнр болн шүлгчнр эврәннь үүдәврмүдән орулсн деерән ода дорас өсч йовх 25-та, 20-тә баһчуд, баахн бичәчнр, баахн шүлгчнр эврә үүдәврмүдән орулсн болҗана. Ода шинкн үүдәврин хаалһд орҗах баһчудт бийдән неквр тәвх кергтә. Эврәннь келән, эврәннь ухан-седклән, эврәннь билгән цааранднь гүүнрүлхин төлә, ясрулхин төлә талдан ах үйин бичәчнрин үүдәсн үүдәврмүдиг бийдән шиңгәҗ авх кергтә. Юңгад гихлә, теднә ах үйнрин үүдәврмүдиг бийдән шиңгәхлә, теднә бичсн үүдәврмүд дахулад эврәннь келән байҗах, эврәннь билгән ясрулх, эврәннь билг-эрдмән цааранднь делгрүлх. Тегәд ода эн мана Амр-Санана библиотекин һардачнрт би ханлтан өргҗәнәв, нег һадр дотр 59 бичәчнр цуглулад, ода иим сәәхн һадрта, сәәхн учр-утхта дегтр һарһснд. Дегтр хойр әңгәс тогтна. «Цагин дун» әңгд 38 шүлгчнрин үүдәврмүд орв. Эднә ик зунь советин цагт эврә үүдәлтән эклсмн. Хойрдгч әңгнь «Шин нерд» гиҗ нерәднә. Энүнд үүдәлтән эклҗәх түүрвәчнрлә таньлдҗ болхмн. Зәрмнь түрүн болҗ барлгдҗана. Болв цуһараһинь эврә һазртан, келн улстан болн тууҗдан өгсн дурн негдүлҗәнә. Дегтр келн улсин төрәр үүлддг федеральн агентствин дөңгәр барас һарв. Энүг бүрдәсн Хальмгин сойлын болн туризмин министерствин художественн-экспертн советин гешүд цааранднь чигн эн халхар көдлмш давулхар зуралҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.